ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີຄ່ະພີ່ນ້ອງຈ້າ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງສາວຕຸກ Channel ອີກແລ້ວເດີ້. ມາມື້ນີ້ມາພໍ້ກັນຢູ່ທີ່ຄົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພາຄົນນ້ອຍລົງມານັ່ງເຈພີ່ນ້ອງ, ເພິ່ນບອກວ່າລົງນັ່ງເຈ ລົງນັ່ງເຈພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍເລີຍພາເພິ່ນລົງມານັ່ງເປຢູ່ຂ້າງລ່າງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລະຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທີ່ບ້ານຂອງສາວຕຸກນະ ແດດນີ້ສຸດແຈ່ມເລີຍນີ້ນະ, ແດດແຫມເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອອກໄປຂ້າງນອກນີ້ແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ້າຍໆແບບວ່າແດດຍາມ ກໍຍາມແບບວ່າໃກ້ຍາມແລງໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແດດນີ້ແດດແຫມເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເບິ່ງ ແດດນີ້ສຸດແຈ່ມເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ມາມື້ນີ້ກໍຄືຄລິບກ່ອນເນາະ ທີ່ສາວຕຸກນະພາກັນໄປຊື້ ພາກັນລົງໄປຫາຊື້ເຫຼັກ ເພື່ອຈະມາທຳປະຕູເຂົ້າບ້ານຂອງສາວຕຸກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລະຕອນນີ້ກໍທາງຊ່າງເພິ່ນກໍວ່າງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ, ເພິ່ນຈະເລີ່ມທຳປະຕູບ້ານໃຫ້ສາວຕຸກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງກັນພີ່ນ້ອງວ່າເພິ່ນຈະເລີ່ມຈາກໃສກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊ່າງກໍຄືພີ່ອ້າຍຂອງສາວຕຸກເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ເພິ່ນກະແບບວ່າວ່າງຈາກງານຈາກການ ເພິ່ນກໍເລີຍເຮັດປະຕູໃຫ້ສາວຕຸກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືທາງຊ່າງກໍແບບວ່າງານລັດຕົວເລີຍພີ່ນ້ອງ, ແບບວ່າງານນີ້ຂ້ອນຂ້າງຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍຫາເວລາມາໃສ່ ຍາດເວລາມາໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງກັນພີ່ນ້ອງວ່າເພິ່ນຈະເລີ່ມໝ່ອງໃດກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປກັນເລີຍ. ມາພີ່ນ້ອງ ຊ່າງເຮົາເລີ່ມລົງມືແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເລີ່ມຕັດເຫຼັກ ຕັດເຫຼັກຕັດຫຍັງຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເລີ່ມຕັດເຫຼັກໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນຕັດໄປນຳ ແລ້ວກໍເຊື່ອມໄປນຳເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແນ່ ເຖິງຂັ້ນນີ້ແລ້ວ. ຈັກມື້ແລ້ວນະ? ຈັກມື້ແລ້ວອາຈານນີ້? ຮະ? ຈັກມື້ແລ້ວ? ມື້ທີສີ່. ແມ່ນບໍ່? ຈັກມື້? ຕັ້ງແຕ່ກ່ອນມື້ທີ່ບໍ່ເກີດ. ກ່ອນບໍ່? ກໍຄືວ່າຊື້ມານີ້ ລາວກໍລວກໄວ້ນີ້ ແລ້ວກໍໄປເບິ່ງ. ຈັກມື້? ຕັ້ງແຕ່ວັນທີໃດເຮົາໄປເບິ່ງໂລດ? ເຈົ້າມານະ ຫຼັງມື້ເຈົ້າມາເບິ່ງ. ກໍນັ້ນແຫຼະ. ເຈົ້າກໍທັກມາແຕ່ລະວັນທີເທົ່າໃດ? ເຈົ້າມາວັນທີເທົ່າໃດ? ຈັກແລ້ວ. ວັນທີເທົ່າໃດມາເທື່ອ? ວັນທີ 10. ວັນທີ 10 ບໍ? 11 12 13 ໄປ 13 ຊື້ມາ 13. ເອີ ເຮັດອັນນີ້ຫາ 12 ໄປພຸ້ນຫາ 13. ໂອ້ ມື້ນີ້ວັນທີ 18 19 19. ໂອ້ຍ ອາທິດແລ້ວເດ້. ໂອ້ 13 14 15 16 17 18 19 6 ມື້ 6 ມື້ລະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ແຕ່ວ່າໄວຢູ່ເດ້ເນາະ ສ່ຳນີ້ແລ້ວ. ຄືວ່າລະ ເຮັດເບິດມື້ເບິດເວັນ. ນັ້ນແຫຼະ. ເລັ່ງ ເຂົ້າຈົນຄ່ຳ. ເອີ ເລັ່ງຈັ່ງໃຫ້ແລ້ວ ເຂົ້າຈົນມື້. ເອີ ຊ່າງກະງານລັດຕົວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວຈາກງານນີ້ໄປໃສຕໍ່ບັດນີ້? ເຮືອນໄອ້ນາງ ເຮືອນໄອ້ນາງ. ເທດານບໍ່? ເທດານ ໄຫຼເລີຍນະ. ເປັນຫຍັງ? ປ່ຽນກອກໃໝ່. ນັ້ນ ກໍບອກແລ້ວ ກອກມັນບໍ່ດີ ກອກມັນເພ. ເພິ່ນເອົາກອກໂຕນ້ຳອ້າຍເພິ່ນມາໃສ່ ໂຕຊື້ມາໃໝ່ກໍບໍ່ໃສ່ ຢາກລອງໂຕເກົ່າວ່າຊັ້ນ. ດົມໆ. ເປັນຮ່າງແລ້ວ ເຮົາຈະມີປະຕູແລ້ວ. ໃຊ່ ເລີ່ມເປັນຮູບເປັນຮ່າງແລ້ວ. ຊ່າງກໍເຮັດເບິດມື້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ຟ້າວໄປເຮັດງານໃໝ່ ງານລັດຕົວຢູ່. ຊ່າງກໍເດ້ ເລັ່ງໃຫ້ມັນແລ້ວ ອີກສອງມື້ ໃຫ້ມັນແລ້ວບໍ່? ແລ້ວບໍ່? ບໍ່ແລ້ວ. ມື້ນີ້? ອໍ ເທດານເຮືອນໄອ້ນາງນະ. ອໍ ພວກຮອບບ້ານ ອໍ ນີ້ຢູ່ທາງນີ້ປະຕູນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືປະຕູເລັກ ເວລາເຮົາເປີດ ເຮົາຈະໄດ້ເປີດແຕ່ປະຕູນ້ອຍ ບໍ່ຕ້ອງມາເປີດປະຕູໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປະຕູໃຫຍ່ຄືດົນໆເປີດເທື່ອໜຶ່ງ. ອັນນີ້ຄືຮອບທີສອງແລ້ວບໍ່ນີ້? ເພາະວ່າລາວເຈຍເລືອດເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວເນາະ. ເອີ ຈອດແລ້ວ ແລ້ວກໍມາເຈຍ ເຈຍແລ້ວ ແລ້ວກໍມາຈອດອີກທີພີ່ນ້ອງ ມັນຈັ່ງເກັບລາຍລະອຽດ ຢ້ານຍາມຝົນຕົກແລ້ວຢ້ານໄອ້ນ້ຳຮົ່ວ ນ້ຳເຂົ້າ. ແມ່ນ. ນ້ຳເຂົ້າມັນເຮັດເກີດສະໜິມ. ເຮັດປະຕູແນວນ້ອຍກໍຍັງຂ້າງຫຼັງອີກ. ໂອ້ ຍັງດົນຢູ່ ຍັງດົນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ຫາກໍໄດ້ 6 ມື້ເນາະ ຂະໜາດເຮົາມີອັນໄຟເບີຕັດໄດ້ນີ້. ເອີ ແມ່ນ. ລາວເຮັດປະຕູນ້ອຍແລ້ວ ມັນເຫຼືອຢູ່ 3 ເສັ້ນ 3 ເສັ້ນມັນນີ້ຊະ ບໍ່ພໍກໍບໍ່ພໍເລັກນ້ອຍ ຄັນແນວວ່າເຮົາຊິໃສ່ນີ້. ບາດນີ້ ໂຕກາງນີ້ ໂຕລຸ່ມໂຕກາງມັນຊິບໍ່ມີ ແລ້ວເອົາເຫຼັກໃຫຍ່ເສີມບໍ່ໂຕກາງ ເອົາແບບນັ້ນບໍ່? ແບບນັ້ນກໍໄດ້ ເປັນໂຕເສີມກາງເນາະ ແລ້ວເອົາໂຕນ້ອຍເປັນໂຕເຫຼັກຍາວເລີຍເນາະ ແບບນັ້ນກໍໄດ້ ແບບນັ້ນກໍໄດ້ ວ່າອັນນັ້ນມັນບໍ່ພໍໂຕເສັ້ນຍາວນີ້ກໍດຽວຫາຕໍ່ເອົາ ຕົ້ນມັນນີ້ນະ ເຮັດແນວນັ້ນແຫຼະ ກໍແນວທີ່ ເພາະວ່າເຫຼັກໂຕນີ້ຫັ້ນ ຈະໄດ້ກໍພໍຢູ່ແລ້ວ ພວກຂ້າງຫຼັງ ແມ່ນນັ້ນກໍໄດ້ ແນວເຮັດແນວນີ້ພໍເບິດຢູ່ ເພາະວ່າມັນໄດ້ແຕ່ເສັ້ນຍາວ ເສັ້ນຍາວກໍຕໍ່ເອົາ ພໍ ຄັນເຮົາເຮັດແບບນັ້ນລະຄືພໍເບິດ ຄິດວ່າພໍເບິດຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດໂລດ ເພາະວ່າເຫຼັກນ້ອຍມັນມີເຫຼືອຢູ່ ຍັງແຕ່ໂຕອັນນີ້ແຫຼະ ໂຕຂັ້ນກາງມັນນີ້ ແຕ່ວ່າເຮົາຢາກໃຫ້ມັນຖີ່ຄືໂຕຫຼັງນະ ແລ້ວກໍເອົາໂຕໃຫຍ່ມາໃສ່ ແຕ່ມັນຊິຖີ່ກວ່ານີ້ ຖີ່ກວ່າໂຕນີ້ອີກ ຖີ່ກວ່າໂຕນີ້ອີກປະມານເຊັນໜຶ່ງ ເພາະວ່າໂຕນີ້ຊິເອົາ ມັນໄດ້ໄລຍະຫ່າງ 9 ເຊັນນະ ໂຕຫຼັງ 9 ເຊັນ ໂຕນັ້ນມັນ 10 ເຊັນ ໂຕນັ້ນ ແມັດໜຶ່ງພໍດີ ມັນຊິໄດ້ 10 ເຊັນພໍດີ ແລ້ວເຫຼັກໃຫຍ່ເສີມກາງເລີຍ ຖີ່ຄັກເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ປະຕູນ້ອຍໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປະຕູນ້ອຍລາວເຮັດມື້ດຽວກໍແລ້ວແລ້ວເນາະ ມື້ອື່ນເກັບລາຍລະອຽດຮຽບຮ້ອຍ ຄັນມາຊື້ອັນນັ້ນເດີ ໂຕໃບປັດນະ ປ່ຽນເບິດແລ້ວ ໃບຕັດ ບໍ່ມີໂຕ ໄປແປງລົດຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ນອນໄປແປງລົດ ໄປ ໄປແປງຕີນລົດ ເຮັດມືຈັບ ມັນຕ້ອງລະອຽດສ່ຳໃດ ເຮັດມື ຈັບ ໂອ້ໂຫ ໄປແກງໃຫ້ເອື້ອຍ ໄປແກງໃຫ້ເອື້ອຍໄປ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປະຕູໜ້າບ້ານຂອງສາວຕຸກກະ ຕອນນີ້ກະເສັດໄປເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນເກັບລາຍລະອຽດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ທາສີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອື້ອຍເພິ່ນບອກວ່າ ດຽວຍົກໄປໃສ່ລາງມັນກ່ອນ ເພິ່ນຈະໄປທາເອົາຢູ່ຕັ້ງ ຕອນທີ່ຕັ້ງແລ້ວເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ ອັນນີ້ກະຄືເກັບລາຍລະອຽດແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ນີ້ ອັນນີ້ຄືປະຕູນ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ ປະຕູນ້ອຍ ເວລາໄຂອອກໄຂເຂົ້າ ມັນຈັ່ງບໍ່ໄດ້ໄຂປະຕູໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ ອັນນີ້ເພິ່ນເອົາໄມ້ມາຄ້ຳໄວ້ ປະມານນີ້ເລີຍ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍຄືປະຕູບ້ານຂອງສາວຕຸກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເສັດສິ້ນໄປເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄື ທາງຊ່າງເພິ່ນກໍຄືເຮັດໄປທັງໝົດກໍປະມານ 3 ອາທິດກວ່າໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດເຕັມທີ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຍາມໃດທີ່ມີງານອື່ນມາ ເພິ່ນກໍຈະປະໂຕນີ້ ແລ້ວກໍໄປເຮັດໂຕອື່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າສາວຕຸກກໍເອງກໍບອກເພິ່ນວ່າບໍ່ຄ່ອຍເລັ່ງປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດແບບໃຈເຢັນໆເນາະພີ່ນ້ອງ ມີງານໂຕໃດມາກໍຄືໄປເຮັດກ່ອນໂລດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ຕອນນີ້ກໍຄືເສັດສິ້ນເປັນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືສາວຕຸກເຮັດປະຕູນີ້ລວມທັງສິ້ນນະ ທັງໝົດນະກໍຄື ຕອນສາວຕຸກໄປຊື້ນະ ຊື້ເຫຼັກນີ້ 6000 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວມາບັດທີນີ້ສາວຕຸກຊື້ພວກທູບຈອດ ແລ້ວກໍຊື້ອຸປະກອນທີ່ຈະມາເຮັດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍໝົດໄປປະມານ 500 ກວ່າບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍສາວຕຸກກໍມາຊື້ສີເພື່ອໄວ້ທາກໍ 1000 ກໍພໍດີໝົດໄປປະມານ 7000 ກວ່າບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ຕອນນີ້ກໍຄື ເສັດສິ້ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຄືຖ້າໃຫ້ທາງຊ່າງເພິ່ນເທ ດາດເທອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສາວຕຸກກໍບໍ່ຮູ້ຊິເອີ້ນຈັ່ງໃດເນາະ ບ່ອນທີ່ດຶງປະຕູຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເທຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວກໍຈະເອົາປະຕູໄປໃສ່ ແລ້ວກໍຖ້າທາສີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ກໍຄືເສັດເປັນໄປທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າຄ່າຊ່າງສາວຕຸກຍັງບໍ່ໄດ້ຈ່າຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືຕ້ອງຖ້າໃຫ້ ເສັດສິ້ນຮຽບຮ້ອຍໝົດພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງຈ່າຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ລວມທັງໝົດທັງສິ້ນຄືປະມານ 7000 ກວ່າບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ຕອນນີ້ກໍເສັດແລ້ວ ແລ້ວກໍຄລິບຕໍ່ໄປສາວຕຸກຈະໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຕອນທີ່ຍົກປະຕູໄປໃສ່ລາງຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກໍທາສີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວຕຸກກະຈະຂໍຈົບລົງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີ ຝາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊ່ວຍກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງສາວຕຸກ Channel ແດ່ເດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.